บอสโจถึงกับทนไม่ไหว ออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งอย่างนี้ โพสต์แบบใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยศรีเกต Channel มาช้ายังดีกว่าไม่มา สโลแกนครับ ของช่องไทยศรีเกต Channel คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวของบอสโจ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง คิวการคิวงานมื้อนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เล่นอยู่ที่อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กันหลายๆ เด้อครับเด้อ ทราบว่าเป็นงานฟรี ไปซอยเบิ่งซอยแยง พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ สาวน้อยปิดท้ายแทบทุกงาน หันมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวของบอสโจ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อบ่โดนบ่นานที่ผ่านมาครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าจะไปทำการแสดงที่สว่างแดนดิน วานรเนาะ วานร สว่างแดนดินบ่ อยู่แถวเขตสกลนคร ก่อนที่ขยับขยายมาทาง อำเภออุบลรัตน์ ขอนแก่น หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ เป็นที่เว้าฮอดจอดถึง จากช่องใหญ่ๆ นำข่าวสารเรื่องราวของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปเว้า ไปโพนทะนาว่าซั่นเถาะ ไปโฆษณา ไปโพนทะนา บ่แม่นว่าในเรื่องเสียๆ หายๆ เด้อครับ ในเรื่องที่ดี ผู้แฟนคลับเอฟซีเห็นนี่ แฟนคลับเอฟซีได้เบิ่ง แฟนคลับเอฟซีได้ฟัง เป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจ กับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นอย่างยิ่ง รวมไปถึงบอสโจครับ อดบ่ล้นทนบ่ไหว กับข่าวสารเรื่องราวความเคลื่อนไหวของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้ออกมาโพสต์ฮอดจอดถึงลูกสาวแบบนี้ครับพี่น้อง ลูกสาวข้อยผู้งามบ่จ้า คักแท้ แบ้ น้อย นั่นคือครับ นั่นคือหยัง คือการชื่นชมความงาม การที่เขามาเอาลูกสาวมาแซว เอาลูกสาวมาโฆษณาว่าซั่นเถาะ ว่าลูกสาวนี่ผู้จบผู้งาม กะงามคือว่าครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เป็นสาวเต็มโต ผิวพรรณออร่าเปล่งปลั่ง โดยเฉพาะการแต่งเนื้อแต่งโตครับ การแต่งหน้าทาผม ทำผมเนาะพี่น้อง เฮาสิเห็นได้ว่า เมื่อบ่จักมื้อที่ผ่านมานี่ งานทางสว่างแดนดิน สกลนคร หรือว่าอำเภอวานรนิวาส หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้ถูกแต่งเติม ได้ถูกแต่งแต้มโดยช่างเสริมสวย ที่เป็นแฟนคลับเอฟซีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่แม่นช่างแองจี้เด้อครับ ช่างแองจี้ก็แต่ง บ่แม่นว่าแต่งบ่สวย แต่งสวย มันคือคนละลุค มันคือคนละรูปแบบ แต่ละช่างก็สิมีสไตล์การแต่งบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือคนเฮานี่ล่ะ จิตใจมันบ่คือกัน ความคิดความอ่านบ่คือกัน แองจี้ก็แต่งออกมาในลุคอีก สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่ง ช่างแต่งหน้าผู้มาแต่งให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ ขัดสีฉวีวรรณเจียระไน เอาหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งออกมาสวยงามอีกลุคหนึ่งแบบหนึ่ง เสื้อผ้าหน้าผมนี่ถือว่าจัดเต็ม แฟนคลับเอฟซีได้เห็น หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวทีนี่ เป็นหยังครับ ตาลุกวาว จับจ้องเป็นสายตานี่จ้องเป็น จ้องบ่กระพริบว่าซั่นเถาะ เพราะถือว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นศิลปินที่แฟนคลับเอฟซีจับตามอง ในแต่ละมื้อแต่ละเว็น สิแต่งหน้า ทำผมทรงใด เสื้อผ้าจะเปลี่ยนกี่ชุด จะเป็นชุดสีอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดมาโดยตลอด จากศิลปินที่บ่มีชุด จน ณ ปัจจุบันบ่แม่นสาวน้อยร้อยชุดแล้วครับ มันสิเป็นพันชุด แทนแล้ว เนื่องจากว่าแฟนคลับเอฟซีก็เป็นผู้สนับสนุนส่วนหนึ่งเนาะ โดยเฉพาะแม่ฮักอยู่ใกล้ๆ นั่นคือแม่น้อย ก็ต้องการอยากเห็นลูกสาวสวย ลูกสาวงาม ก็จัดหาครับ จัดหา ช่างผู้ที่มีฝีมือในการทำเสื้อผ้า ตัดเสื้อผ้ามาให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อย่างล่าสุดของล่าสุด เฮาก็สิเห็นแบงค์ร้อย ที่เป็นผู้ที่อยู่ในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งเป็นแดนเซอร์ ทั้งเป็น หมอลำ หรือว่าเป็นตัวประกอบในการแสดงนั่นล่ะครับ มาตัดชุดให้กับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สวยงามไปอีกแบบ สิ่งที่เฮาได้เห็นครับ ณ ปัจจุบันบอสโจเพิ่นก็บ่ว่าง บ่ว่างมาขึ้นวงใหญ่ โดนๆ เทื่อสิมาเทื่อ เพราะหยังครับ มีภารกิจเนาะ เพิ่นก็ไปเฮ็ด ณ ปัจจุบันสร้างแบรนด์ขึ้นมา บ่ว่าจะเป็นหน่วยสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ล่าสุดของล่าสุดคือ รถแห่ 12 ล้อพรีเมียม ที่กำลังเป็นที่โจษจัน เป็นที่โจษขาน งานการเข้าบ่ขาด รับสายจนแทบไหม้ ณ ปัจจุบันนี้ สำหรับรถแห่ 12 ล้อ สมกับที่ทุ่มทุน สมกับที่หยังครับ ลงแรง บอสโจเป็นอีกผู้หนึ่งครับ ที่คิดแล้วลงมือทำ เฮ็ดจริง ทำจริง คือกับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ คิดสิเฮ็ดอีหยังต้องเฮ็ดให้ได้ บ่ปล่อยให้มันข้ามโดยที่มันค้างคาใจ สองพ่อลูกนี้จิตใจคือกัน จิตใจตรงกัน บ่ว่าจะเป็นจิตใจ บ่ว่าจะเป็นท่าทาง การเล่น การย่างคือกัน พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สังเกตบ่ครับ สมกับมาเป็นพ่อลูกกันอีหลี ถ้าสองพ่อลูกได้คุยกันนี่ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนมีความสุข สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม